Êlâo hĭn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang phung găp djuê êpul, anak čô čiăng Dega drei, dôk hlăm čar Dak Lư anăn. Snăn kâo čiăng mâo klei blŭ, klei yăl dliê, kơ klei lu mta, klei rŭng răng, lu mta klei êmuh snei. Si ngă klei bi blah ngă, ñu mâo mâo klei thâo mjưh ôh, snăn. Sĭt nik yơh, drei ƀuh klei blah ngă, ñu mâo mâo klei thâo mjưh ôh, snăn. Anăn hĭn lač, kăp mưč, ti wa angĭn anei, sang yăl dliê, klei ƀiă, si ti wa angĭn, ti mrâo, lăn mrâo, sĭt nik yơh, ñu mâo lu mta klei tơtlai, klei Jrai, lač klei Êđê, snăn. Sĭt nik mâo mâo num mơh, snăn. Kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk jih jang phung găp djuê kâo klei pap ôh, snăn. Anăn, msĕ si phung Palestin hŏng phung Israel. Ñu pia phung Palestin, tĭng kơ ñu pia phung đăo pui. Ñu pia Hamas, đăo yao, snăn lu mta klei rŭ krah, snăn đăo snei dih yơh. Lač Israel anăn ñu mâo mâo ñu klŏng đăo Aê Diê. Ñu đăo Aê Diê kăn ñu đăo mơh kơ Khua Yang Yêsu Krist, ñu pơkrŏng ñu lač đăo Aê Diê, snăn. Dah si ngă ñu anăn, hlei pô mnah êlâo, hlei msĕ si mâo klei mtŭ mdih anăn. Mâo msĕ si Hamas, si lŏ phung Hồi giáo mnah leh anăn yơh, phung Palestin mnah anăn yơh. Ñu mnah rocket mâo mâo lŏ ƀiă ôh anăn. Lu asăr, ƀiă ƀâo, ƀiă 400 ƀâo, 400, 4000 asăr. Tui ñu mnah, mâo mâo ƀiă ôh, anăn klưh pưk klưh sang. Phung Hamas ñu mnah êlâo. Snăn msĕ si phung Israel, msĕ si ñu pia lač trả thù, ñu mgang, phòng vệ ñu. Anăn ñu ba ti biăr, ba bơbom, ba anăn nao klĕ ba ƀăng čar anăn Palestin. Snăn msĕ si klei ƀuh klei pap, lač phung Dôn, lač phung Đeh yơh, Kur, Hia, Đa Ji, lu mơh klei ji, snăn. Ƀiădah lač hlăm kbŭt čar anăn hŏng gŭm, hlăm anôk ta ƀar lăn ala anei, klei iêp čiêm klei soh. Ăt Israel mâo soh anăn yơh. Israel ƀơ̆ng mâo soh anăn. Tui si klei bhiăn, diñu lač phung klei pô ngă êlâo anăn yơh. Anăn mâo klei soh anăn yơh, klei ai, snăn. Ya ngă anăn, Yuăn pia, ya ñu mâo hdră êlan mơh, snăn, ñu mâo hdră êlan. Kyuadah klei anei, msĕ si klei Čưng Blŭ khua pô hưn êlâo ñu hưn leh, msĕ si Daniel, hlăm kdrêč 9, êlan 26, 27 anăn. Ñu ti dlăng trăn dua yơh, hlăm klei blŭ anăn. Hruê kruh, hruê knhal tuč dih, ñu srăng mâo klei blah prŏng, srăng tăng srăng tăm yơh, ñu pia klei mjưh, klei bi blah ngă hŏng Israel, hŏng anăn, hŏng Palestin anăn. Palestin hŏng Israel, msĕ si ayŏng adei. Čô lač ayŏng adei sa rah, sa kpă ñu, sa amĭ, sa ama ñu. Yakôp lač ama ñu ăt Y-Isak mơh, Êsau, ama ñu Isak mơh. Snăn jing ayŏng adei. Ka hlăm dơ̆ng mơ̆ng ƀai lam dih, klei bi blah bi ngă hlăm mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng êlam. Pčĭk mơ̆ng êlam dih. Mă ti mơ̆ng tian amĭ ñu dih. Anăn truh ti êngao. Msĕ si klei mă kơ klei, êdah nao klei anei jing klei soh, klei tlĕ dăp mă, klei ăč mui mơ̆ng Êsau anăn. Êsau anăn ñu ruă ai. Dơ̆ng mơ̆ng tian lač truh ƀă ƀai êngao ñu ruă ai kơ klei anăn. Snăn yơh hruê anei jih jang drei, ƀuh drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Drei đăm mâo klei ruă ai ôh. Snăn, drei leh dah drei đăo kơ Aê Diê. Leh drei mâo klei kmhal klei soh mdei yơh, dah drei kmhal klei soh, leh anăn dơ̆ng mơ̆ng êlam lač truh ti êngao. Tơdah drei ƀăng êgei drei lač đăo, ayŏng adei, ƀiădah lač hlăm êlam drei lač, dôk ăl, dôk čŏng, dôk nač nanao. Msĕ si anei phung đuĕ yơh, phung găp djuê êpul Dega drei, hlăm phung đăo drei. Ñu bi kdơ̆ng wĭt leh anăn bi rŭ ênua mbĭt, snăn. Tăp năng drei pioh mmông wah lač, brei Aê Diê bi rai pô anăn mơh mơh yơh. Snăn drei ăt soh mơh anăn. Anăn drei lač, drei đăm mĭn ôh tui anăn, drei đăm mâo klei pap brei. Kyuadah drei jing sa Aê Diê pô ksiêm dlăng hlăm Aê Diê drei, snăn. Tui si ñu klei blŭ hlăm Yêrêmi ti 17 anăn, si mơh ñu blŭ anăn. Klei pô iêp ksiêm dlăng. Anăn ai tiê mnuih amâo mâo klei soh sat ƀai, kyuadah klei pô iêp ksiêm dlăng, Aê Diê, arăng Aê Diê Yêhôwa yơh, snăn. Anăn yơh drei, tơdah drei đăo kơ Aê Diê, drei lui yơh, drei kmhal dơ̆ng mơ̆ng êlam truh ti êngao. Snăn drei mâo mâo jih jang drei đăo Aê Diê, drei đăo sa Aê Diê, sa Yêsu Krist, sa Yang Mngăt Jăk anăn. Drei mâo leh Yang Mkăn kơ anăn, drei mâo klei bi pap drei, dăng phung đăo drei, dăng lŏ čiăng drei drei. Snăn drei đăm bi rŭ ênua, đăm bi anăn ôh, snăn. Anăn drei bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn mông anei, msĕ si klei yăl dliê, klei anei, klei klah čŭn, snăn. Snăn Israel hŏng Palestine anei, snăn mơh, ñu mâo klei bi pap drei ñu dua. Ñu bi kdơ̆ng sah, ñu ngă tlĕ, ngă dăp kơ dah. Dơ̆ng mơ̆ng đưm leh leh băm rơhĭn. Snăn hĭn klei anăn yơh, klei bi blah ngă, klei mkra nanao boh phao, boh tuang, mĭn nanao, dôk anăn čiăng bi rai dơ̆ng. Si ngă anăn ñu rai mă ñu mjưh mă ñu mâo mjưh ôh. Truh sa Aê Diê ñu bi kčah leh anăn, jih klei blah ñu pia. Klei bi blah tal tlâo. Ñu pia tal tlâo, blah knhal tuč anăn ñu leh pia Mahagidôn. Mông anei pia êrah, anăn msĕ dôk msĕ êa. Mông anăn ñu srăng mjưh, anăn klei bi ngă, ñu dua anăn. Arăng hĭn ñu bi ngă nanao, snăn čar anei čar dih, čar anei jing msĕ si drei ƀuh dah anak Aê Diê ñu dơ̆ng hriê leh. Anak Aê Diê, Khua Yang Yêsu Krist ñu ƀuăn ñu srăng hriê. Ñu srăng pŭ kơ jih jang phung ƀuôn ñu, phung đăo ñu, ñu anăn. Anăn hĭn lu mta klei truh ti lăn ala anei. Đa čư̆ pui anei. Đa êa lip anei. Đa anăn ruă anăn ƀuh msĕ anăn klei ruă kman anei. Ñu pia Covid-19 anei. Snăn. Ñu hiu ƀă tar ƀar lăn ala anei. Anăn jing msĕ si hruê ñu jăm truh leh, hruê knhal tuč leh. Knŏng Aê Diê ñu blŭ leh, hruê knhal tuč lu srăng mâo klei ruă, lu mnuih srăng huĭ, lu mnuih srăng djiê. Snăn. Kơ ngă anăn. Ya, drei amâo dưi thâo ôh, snăn anăn ya. Ya, hlei pô dlăng nao klei blŭ, hlei pô đăo, hlei mâo klei kriăk kriăk, Yang Mngăt Jăk Aê Diê srăng pap brei ñu. Anăn ya, drei nao bi kƀĭn, drei nao bi mguôp, drei hmư̆ klei drei blŭ, hmư̆ dĭng buăl Aê Diê mtô, si ngă mlan anei, si ngă hruê anei, snăn. Snăn ƀiădah, ti bi hruê tnăp, anăn drei amâo dưi thâo, msĕ si Khua Yang ñu srăng hriê. Msĕ si mnuih knĕ ñu lač. Hruê, mông, amâo dưi thâo. Snăn ñu ƀiădah mâo klei truh mtăp. Ñu pia tik tak, anăn čarit. Leh anăn msĕ čăp jăp, snăn drei răng êlâo. Anăn jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dêga drei, brei drei mâo klei mĭn. Leh anăn drei wĭt kơ Aê Diê, drei đăo kơ Aê Diê. Msĕ si čar drei, drei snăk leh, Aê Diê pla leh drei tinăn. Ƀiădah Yuăn anăn klin, ñu hriê mơ̆ng dưr rih, leh anăn mă lăn ala drei, đa pưk hma drei, anôk drei, leh anăn knhal tuč leh drei mâo klei kuh kâo, drei mă sŏk anăn ya. Arăng mâo dŏng tĭng drei, arăng dŏng tĭng kơ arăng mơh. Anăn snăn, anăn drei mĭn ya, msĕ si Y-Yakôp, msĕ si hŏng Y-Êsâu anei, anăn. Anăn ya, hĭn msĕ si plei Palestine, leh phung Israel anei. Leh anăn phung ƀuôn čar ñu mâo klei dê ti dŏng, snăn drei ƀơ̆ng klei huĭ snăk kơ klei anei. Ya ngă anei klei anei, ƀiădah klei ñu ka truh, ñu mâo klei huĭ, ñu mâo klei hĭt mơh, snăn. Anăn ya, drei jih jang phung găp djuê êpul drei, brei drei mĭn. Msĕ si drei, klei tuh dơ̆ng klei ƀơ̆ng huă, hlăm pưk sang, hlăm đang hma, hlăm klei hdĭp anei. Tơdah drei mâo klei truh, klei kơ djiê brŭ, leh djiê, kơ jih leh. Drei đăm tuh jia nao, digao hĭn, lu hĭn. Leh msĕ si drei, Yuăn pia hăk drei mơh, leh anăn khăp thoi drei mơh. Snăn, ih ƀuh anei, lu snăk klei ngă tuč ñu mâo jing bruă. Snăn. Ñu mâo thâo hriê ta, ñu mâo thâo kbiă kơ jing leh, ih mông drei hdĭp anei ya, mông drei anei, ya, đăo Aê Diê tui duah klei jăk drei čiêm êrah drei čiăng kơ đĭ drei, leh anăn čiêm đĭ klei mâo klei mĭn drei. Snăn kâo ơč mui bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê ƀuôn sang, anak čô Aê Diê, găp mŭt nao video anei. Leh anăn ih srăng gư̆ anôk hrah anăn ih mă tŭ, leh anăn gư̆ anôk čuông anăn, leh anăn mơi srăng thâo. Leh anăn ih srăng hmư̆ nanao, tơdah drei amâo hmư̆ nanao, drei amâo thâo ya hruê, ya mông arăng srăng ngă drei, drei hmư̆ anei, tơdah ya mta klei truh, ih srăng gư̆ ƀơ̆ng tam ya. Bi mni jăk Aê Diê, jăk Aê Diê čiăng kơ. Amen.